Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Татьяна Конюкова. Видзӧтам, мый лоис тӧдчанаыс эта неделяын. Машина не дзир транспорт, но и оланін. Посёлок переселеннё бӧрсянь том зонкалӧ лоис некытӧн овны. Йӧжоль дед тэрмасьӧ вежалунавны челядьӧс локтан годӧн. Карын чулалӧны виль годлӧ козьнӧм мероприятиеэз. Верх-Иньваись ветераннэзлӧн хор поздравитіс локтан вежалуннэзӧн коллективись пӧрись участниккезӧс бытшӧм акцияӧн. Усть-Коса посёлокись олісь переселеннё бӧрсянь кольччис керкутӧг. Мыля ӧні сылӧ колӧ овны машинаын, бӧрйисис миян съёмочнӧй группа. Постельное, пакет с мыльно-брильными вещами. Быдӧс этӧ Алексей Юркин видзӧ ас машинаын, кӧда лоис том морт понда оланінӧн. Сідз кыдз мӧдік места, кытӧн бы позис узьны и овны, сылӧн эз кольччы. Узьӧ обычно бӧрись сиденьеэз вылын. Примерно вот так вот я и ночую в машине. Машинаыс абу аслас, а арендаын. Год чӧж ни уджалӧ Перемын таксистӧн, а родом ачыс Усть-Коса посёлокись, кӧдӧ 2016 годӧ тулысся ваэз вӧтӧм бӧрын вӧлі примитӧм решеннё переселитны. Ваэс эстӧн ыждӧны быд тулыс, но сэк почти быдсӧн посёлокыс вӧлі ва увтын, а отирыс асланыс подакӧт олісӧ культура керкуын, кытчӧдз ваыс эз вермы локны. Быдӧссӧ виль оланіннэз небӧм вылӧ сьӧмсӧ получитіс 51 семья. Керкулӧн ӧтік квадратнӧй метра понда сетісӧ 29 тысяча руб. Кӧр лӧсьӧтісӧ расселеннё вылӧ списоккез, Алексейыс посёлокас эз вӧв. Уджаліс сія кадӧ вахтаэзын. Поселеннёлӧн администрацияӧн вӧлі решитӧм, что сія татӧн оз ни ов. Она написала то, что я там не живу, уехал. И по ее мнению, выезд из поселка является добровольным. Вот. Несмотря на то, что его топит, то, что на 200 человек четыре рабочих места. Мотивируйтӧны этӧ сійӧн, мый эз вӧв оланінлӧн социальнӧй найм вылӧ договор, сійӧн и мый керкуыс ӧддьӧн важ. А Алексейлӧн паспортас пропискаыс гижӧм Усть-Косаын, кытӧн овны ӧні оз туй. Ассис правоэсӧ том морт вермас дорйыны дзир судын. Если муниципалитет не включил его в заявку, значит, на то были основания. Я думаю, что у него, во-первых, есть право обратиться в суд. Кыдз юӧртӧны Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерствоын, Косинскӧй администрация вермас сетны сылӧ оланінсӧ, кыдз мортлӧ, кӧдалӧ некытӧн овны. Выделить ему жилье на условиях социального найма в поселке Новая Светлица. Алексей не ӧтпырись ни шыасьывліс судӧ, но судыс сы дорӧ эз сувт. Ӧні сія лӧсьӧтӧ виль исккез. Социальнӧй найм вылӧ оз бы мун сійӧн, мый одзжык том мортлӧн гортыс вӧлі аслас, кӧда кольччис сылӧ ай-мамсянь и кӧдӧ ӧштіс местнӧй чиновниккез увья. Сійӧн видзчисьӧ колана компенсация, кытшӧмӧ вештісӧ посёлокись мӧдік оліссезлӧ, а кытчӧдз мунӧ бӧрйисьӧм, ковсяс одзлань овны машинаын. Татьяна Конюкова, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Локтіс кад керны чулалӧм год сьӧрті итоггез. Кытшӧм вермӧммез вӧлісӧ судзӧтӧмӧсь 2019 год сьӧрна да мый вежсис округын эта кад коста, висьтасис округлӧн юралісь. Совсем скоро завершается 2019 год. Каким он был для нас? Конечно, это был год, в котором через природные климатические условия наши товаропроизводители испытывали очень серьезные проблемы. Вместе с тем ими достигнуты достаточно высокие показатели. Наши лесозаготовители за 9 месяцев этого года превысили полуторамиллионный рубеж по заготовке древесины, и мы надеемся, что они подойдут по итогам года к уровню прошлого года. А что касается сельхозтоваропроизводителей, то здесь, несмотря на климатические условия, они собрали более 20 тысяч тонн зерна в бункерном весе при средней урожайности 17,6 центнеров с гектара, а это выше, чем в прошлом году. В этом году продолжалось совершенствование дорожной сети в Коми-Пермяцком округе. Только муниципалитетами в этом году отремонтировано 136 километров уличной и дорожной сети. Особо отмечу, что в этом году активно проводится жилищное строительство. За 9 месяцев этого года мы уже превзошли уровень ввода жилья прошлогодний. Кроме того, за этот же период мы ввели в эксплуатацию 16 объектов социальной сферы. В канун Нового года хочу сказать слова огромной благодарности всем, кто своим трудом делал наш край богаче, привлекательнее и краше, кто раскрывал человеческий потенциал и помогал людям верить в себя. Пусть уходящий год запомнится всем нам общими и личными достижениями, а Новый год будет годом новых начинаний, достижений и побед. Виль годлӧ паныт ми петалім карись улицаэз вылӧ да юасим кудымкарсалісь, кыдз нылӧн чулаліс 2019 год и мый видзчисьӧны нія виль годсянь. Каким был для вас уходящий год? Очень хорошим, плодотворным. Ну, что, как говорится, планировал, все исполнилось. И что-то даже осталось на следующий год. Он выдался для меня хорошим. Очень хороший год был, успешный, много чего достигнуто, еще много чего впереди будет. Скажите, что вы ожидаете от наступающего года? Да все лучшее что-то ждем ведь каждый год. Я жду, что у меня будет еще больше друзей, и я буду еще лучше учиться. Закончить учебу хорошо, найти работу. Поздравляю всех жителей Коми-Пермяцкого округа с наступающим Новым годом. Желаю крепкого здоровья, самого главного, сил, всего наилучшего, чтобы все жили в достатке. Соседей своих поздравляю, с кем живем. Пусть Господь всех благословит, и чтобы все, год был благополучный. Поздравляю внучек, родственников, горожан с Новым годом, чтобы было все хорошо, все желания сбылись. Я поздравляю свою маму с наступающим Новым годом. Всем успеха, достижения своих целей, ставите себе больше целей, чтобы больше достигать. Всем удачи, успеха! Сил, ума, терпения, сохранять свои семьи, достойно воспитывать своих детей, чтобы мир, доброта царили. Медгажа да медвиччисяна челядьӧн вежалун чулаліс карын. Одзланься материалын мийӧ висьтасям, кин локтіс гажӧтны пиэзӧс ёлка вылӧ и мый козьналіс велӧтчиссезлӧ Йыжоль дед. Это театр, где вы увидите волшебные сны, сны и сказки, которые сбываются. Виль волӧ паныт вермас лоны и не эта. Феяэз, кӧдна олӧны дзир сказкаэзын, петісӧ талун асланыс волшебнӧй мирись челядь дынӧ, медбы висьтасьны вӧвлытӧм висьт. Сказочнӧй представленнё, кӧда тыра интереснӧй пантасьӧммезӧн, орсаннэзӧн, сьыланкыввезӧн, йӧктаннэзӧн, быдкодь спецэффекттэзӧн, осьтіс карись учӧт оліссез понда Виль вося праздник. И музыка, и песни, и танцы, и мультфильм. В общем, очень веселый спектакль. Я очень сильно надеюсь, что детям он понравится. Ну и традиционно в конце года мы подводим итоги. В итоге шести молодым жителям нашего города вручены были сертификаты за особые заслуги в учебе и во внеучебной деятельности. Волшебнӧй феяэсся сказочнӧй представленнё коста позис тӧдсасьны челядьӧн радейтана мультфильммезісь геройезкӧт: Нолик, Симка, Маша. Локтісӧ татчӧ и Соловей-разбойник да Змей Горыныч. Эз коль эта гажа пантасьӧмсӧ и Баба Яга аслас ёрттэзкӧт: Лешӧйкӧт да Кикиморакӧт. Но а кытшӧм Виль год Йыжоль дедтӧг да внучкатӧг? И нійӧ эз вунӧтӧ корны ёлка вылӧ. Гажа вермасьӧммез да йӧктаннэз тыра шынсерӧммезӧн одзлань нуӧтісӧ Виль вося вежалун. Концерт мне очень понравился, было весело, интересно, костюмы яркие были. Я украсила дом, елку, на улице мы повесили гирлянды. Ждем чуда. Сказкаэзісь да мультфильммезісь петӧм геройез козьналісӧ челядьлӧ гаж да Виль вося настроеннё. Велӧтчиссез мӧдӧтчисӧ басӧк да быд рӧма костюммезӧ, эз вунӧтӧ велӧтны кывбуррез, кӧднӧ висьтасисӧ Йыжоль дедлӧ. Елочка, красавица, малышам так нравится, огоньки на ней горят, бусы, шарики висят. Спасибо! И вас тоже с Новым годом! Очень весело, мне очень понравилось, потому что мне спецэффекты очень красивые. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Виль год одзын Йыжоль дед локтӧ не только челядь ордӧ. Виль годся добро лӧсьӧтісӧ Верх-Иньваись оліссез. Вот таун мийӧ вӧсьӧтам кулёк. Пасьтасим Деда Мороза, Снегурочка, мунам поздравляйтны бывшӧй хоровиккенымӧс. Ветераннэзлӧн хорись участницаэз лӧсьӧтісӧ добрӧй акция быдӧс дед-баббез понда, кӧдна уна годдэз сьылісӧ ныкӧт орччӧн. Виль годся козиннэз понда колана торрез ӧктісӧ быдсӧн посадсянь. Бур мог вылӧ сьӧм эз жалейтӧ татісь оліссез. Внимание, бур ӧддьӧн, думайтӧ, миян кодьӧммӧ сьывсьӧ. Пӧрись сьывісь. Ме ӧддьӧн любиті сьывны, меям говос вӧві ӧддьӧн басӧк. Но ӧні говос бырис, совсем абу. Меям быдӧс любимӧйӧсь вӧвісӧ, кӧдна протяжнӧйӧсь. На кык строчка кытшӧмкӧ? Ой. Летят утки, летят утки, и два гуся. Эта акциясӧ мийӧ шуам «Добро». И медбы подароккесӧ босьтны, мийӧ мунім бур йӧз дынӧ, кӧда миян отсаисӧ деньгаӧн. Нывӧ ӧддьӧн ыджыт аттьӧ, и копыртчам мийӧ нывӧ муӧдз. Мийӧ ӧні 21 человек сэтчин, это керам, выступайтам, и 17 человек миян уже оз вовлӧ. 17 человек мийӧ поздравляйтам таун. Не подарокыс дорог, миян подарокыс учӧтик, а внимание пӧриссезлӧ. Ны дынӧ воктан, нія радӧсь ӧддьӧн. Уна кустыс, уна мыр, сё оськаліт вӧрӧт дыр. А вот достигли те село Верх-Иньва. И вот им. Мы очень рады, что вы нас нашли, да подарки принесли. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Пешнигорт посад лоис крайлӧн культуралӧн центрӧн. «Пермский край — территория культуры» нима конкурс йылісь паськытжыка висьтасяс культураись керкулӧн специалист. В рамках реализации проекта пройдет очень много мероприятий. Центральным мероприятием будет фестиваль вот «Оласӧ да вӧласӧ». И весь проект у нас называется «Оласӧ да вӧласӧ» по книге Василия Васильевича Климова, который включит в себя конкурс театральных постановок на коми-пермяцком языке. Вот. Затем в рамках проекта очень много пройдет у нас мастер-классов по пошиву обуви, кӧтов, а затем по ручное ткачество поясов. Мы планируем обучить людей, которые будут шить нашу традиционную коми-пермяцкую обувь, что это дело как бы будет в дальнейшем развиваться, не будет забыто. Карын олісь Римма Калинина понда керны ас киэзӧн Виль годлісь символлэз лоис бур традицияӧн. Видзӧтіс керӧмсӧ да донтіс мастерлісь уджжесӧ и миян съёмочнӧй группа. Римма Калининалӧн керкуын ӧні шыррезлӧн царство. Сія одз пондӧтчылӧ лӧсьӧтчыны Виль год кежӧ и пыр мастеритӧ бытшӧм уджжез. Кань таво оз вашӧтлы шыррезӧс, нылӧн лыд содӧ быд лун. Ме уже шестой год ни этнӧ гӧрддза, с года обезьяны начала. И понеслась. Инька гӧрдзис 300-сянь унажык нёль кока ёртӧс понлӧн годӧ, порсез вӧлісӧ 240, а шыррез 220 сайын ни. 40 минута коста крючокӧн гӧрддзисьӧ ӧтік вильгодся орсан. Этна больше козиннэс для взрослых. Но ай-мам бы этнӧ козиноккесӧ под ёлочкой чтоб сюйисӧ. А челядьыслӧ опять отдельно, но попроще шыроккес мунӧнытӧ. Но спрос ӧддьӧн ыджыт, немымда, кыдзи расходятся горячӧй пирожоккес. У нас не Москов деталёккес. Ещё три бусинки нырвас, синвас, но этна опять фиксаторрес, шарфиквас тоже отдельно по две штучки мунӧнытӧ. Ну и, конечно же, обязательно бӧжок. Мастерица шуӧ, Виль год — волшебнӧй праздник, вежалун кежӧ атмосфера сія лӧсьӧтӧ киэзӧн и козьналӧ уна морттэзлӧ. Бурсӧ, мне кажется, сія быдӧс вайӧ, ме вот всё время шуа, вот сказкаэзас этна, вот всякӧй присказкаэзас, сэтчин даже ведь шырокыстӧ сёркниоксӧ эз вермӧ шедтынытӧ. Шыроксӧ корисӧ, сёркнисӧ шедтісӧ. Дак ме даже сёркниоксӧ гӧрдзышті. Уна каррезісь оліссес корисӧ ни Римма Калининалісь шыррезӧс вежалун паныт. Виль годӧдз нёль лун, и козиннэс тэрмасьӧны Пермскӧй край сайӧ. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Вильгодся настроение козьналӧ быдгодся изобразительнӧй да декоративно-прикладнӧй творчество сьӧрті выставка, кӧда мунӧ карись КДЦ-ын. Кытшӧм уджжез позьӧ пантавны выставочнӧй залын, видзӧтӧ одзланься материалын. Сею злаковые, потом сжинаю, потом очищаю, и после этого фантазии свои воплощаю вот в таких скульптурках. Светлана Борисовна висьтасьӧ аслас удж йылісь, кӧдӧ вайис вильгодся выставка вылӧ. Аслас 72 годӧ инька гортын пукавтӧн оз ешты гажтӧмтчыны, быд пырся думайтӧ, мыйӧн позьӧ дивитны матіссезӧс. Радейтӧ уджавны идзасӧн, кыдз шуӧ ачыс, эта зарниа рӧма материалсянь мунӧ вын да шоныт. Сійӧн и петӧм уджжес сэтшӧм югытӧсь да басӧкӧсь. Это семья, она счастливая. Им достаточно пищи, и птички рядом с ними, и деточки, и папа, и мама. Все будут счастливы в этом году. Как люди будут думать, так и будут жить. Будут киснуть, и кислая жизнь будет. Если люди найдут в себе силы для радости, не только принимать радость, но и отдавать ее, и год будет счастливым. «Новогоднее настроение» нима выставка лоис бур традицияӧн локтан год одзын ӧктыны изобразительнӧй да декоративно-прикладнӧй творчество сьӧрті уджжез. Таво быдӧссӧ участвуйтӧны 300 гӧгӧр кужись киа морт Кудымкарись да Юсьвинскӧй районісь. Возрастыс сідзжӧ быдкодь: 3 годсянь 72 годӧдз. Быд уджыс керӧм ассяма техника сьӧрті да быдкодь материаллэзісь. В этом году на выставке проходит две номинации. Это рождественский рисунок и «Елочка, лесной аромат». Также на выставке проходит конкурс. Итоги конкурса будут озвучены на рождественском фестивале 8 января. Выставка очень интересная, разнообразная. Работы выполнены из разных материалов. Очень много в этом году из природного материала, из мха, из дерева. Выставочнӧй залісь позьӧ адззыны зэв ассяма, ӧтамӧд вылӧ невачкисяна вежалунся кӧззэз. Ӧтіккес керӧмӧсь пуись да нитшись, мӧдіккес пластиковӧй паннезісь да вилкиэзісь. Баситӧмӧсь вильвося красавицаэз быдрӧма мишураӧн, югьялана игрушкиэзӧн да мӧдік берсяӧн. Пантасьӧны уджжез, кӧдна кӧсйӧмӧсь локтан годлӧн символлӧ, крысалӧ. Но а стенаэз вылісь позьӧ видзӧтны локтан Рӧштволӧ козьналӧм серпассэз. Мне понравилось, ну, елочки, снеговики, картины. У меня есть елочка здесь. Из чего сделала? Я сделала природный материал. Я делала такие игрушки на елку и красила елку сама. Мне понравились все елочки, которые тут были. Я желаю, чтобы этот 2020 год был очень радостным, веселым, ярким и теплым. Татьяна Конюкова, Денис Дульцев, Вести Кудымкар.